Nunatsinni politiit ukiumoortumik nalunaarusiaat 2020-mi saqqummermat takuneqarsinnaavoq ukiuni 2016-imiit 2020 ilanngullugu nunatsinni inuit imminut toquttartut, imminut toqoriartartut kiisalu imminut toqunnissamik siorasaaruteqartartut amerlasut. Ukiulli taakku siuliini kisitsisit aamma amerlasarput. Nunarpullu oqaatigineqartarpoq nunarsuarmi nunat akornanni inuttussuseq uuttuutigalugu nunatsinni imminut toquttartut amerlanerpaasartut. Imminut toquttarneq pinaveersimatinniarlugu suliniartarneq ukiut ingerlaneranni malunnarneruleriartuinnarpoq. Pinaveersaartitsiniarlunilu suliniuteqartartut ilagaat meeqqat inuusuttullu siunnersuisoqatigiiffiat Sorlak oqaloqatiginnittartussanik pikkorissartitsilluni ingerlataqartartoq. Septemberilu aallartisimalaartoq Hotel Sisimiut ataatsimiittarfiisa ilaanni pikkorissartitsivoq. Ajornartorsiut malugisinnaavarput aamma takusarparput imminut toquttut qaammatit tamaasa ukiut tamaasa tusartuarpagut. Taava ajornartorsiut taanna eqqartortigu uagullu akisussaaffimmi tamatta ataatsimut kivitseqatigiitta. Taamaattumik una Sorlak tamanut ammasumik oqaloqatiginneriaatsimik pikkorissaasartoq. Taava kikkulluunniit soqutiginnittut Sorlaap aaqqissuussaanermut qinnuteqarsinnaammata. Qulequttat assigiinngitsut sammivagut, inatsisit, kisitsisit, ippassaq ullormi tassani saqqummiunneqarput. Taavalu ippassaq saqqummiuppakka imaattut. Imminut toqunniarlutik eqqarsaateqartut pissusilersuutaat assigiinngitsut saqqummiullugit. Taava ullumikkut oqaloqatiginneriaaseq. Oqaloqatiginneriaatsit ilusaa tallimanik immikkoortortalik. Tassa oqaloqatiginninnermi aallartinnermiik oqaloqatiginnerup naanissaata tungaanut qanuttut periuseqarluni oqaloqatiginnissinnaaneq saqqummiuppara. Taava aqagu ulloq kingulleq, ulloq pingasut ingerlanneqartarami. Aqagu imminut toqussimasunut qimagaasut. Taavalu imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunut qanigisaasut pillugit qisuariaatsit sammissavagut. Saaffissaqartutut. Pikkorissaasorlu suleqatigiilluaratta tassa massakkut pikkorissaasup pikkorissaanini aquttarpaa. Taava socialrådgiveri inuit pisariaqartitsisut oqaloqatigisarpaa. Taava uagut Sorlamminngaanniit aaqqissuussat isumagisarpagut soorlu ineqarneri, nerisaqarneri, angalanermi allat isumagisassat isumagisarlutigu taamaatilluta akisussaaffik agguataarluartarlugit. Mittarfimminngaanniit ingerlaannaq. Qujanartumik siusinnerusukkut una Livslinien aqqutigalugu Qallunaat Nunaanninngaanniit maani Kalaallit Nunaannut ingerlatsiartortarsimapput qallunaat pikkorissaajartorlutik. Taava kisianni aamma soorunami aamma suna tamarmi ineriartortutut ingerlammat aalajangerneqarsimavoq kalaallinik pikkorissaasinnaasunik ilinniartitsiniarlutik. Taamaalilluni uanga tassunga ilanngunnikuuvunga pikkorissaasinnaasutut ilinniartitassanut ilanngullunga. Taava taamanikkut inuit tallimaasoraagut ilinniartinneqarluta allagartartaarpugut. Taava kingusinnerusukkut uanga immaqa ukiut marluk qaangiupput. Aamma pikkorissaasinnaasutut allagartartaartitsivunga immikkut ilinniartillugit uani pikkorissaqataareernikut. Aaqqissuussaq peqataasussarsiorfeqaraangatsigu tassa peqataasussat, peqataarusullutik nalunaartut arlaqartuaannarput. Ajoraluartumillu aningaasat killeqarmata ima aningaasat aallaavigalugit peqataatitsinerit ingerlattarpagut. Tassa massakkut aamma annertunerulernikuupput suli peqataarusuttut. Massakkut ukiumut marloriarluni ukiut tamaasa ingerlattarparput aamma Sorlaap anguniagaanut ikkunneqarnikuugami imminut toquttarnerup annikillisaaffigineqarnissaanut anguniassallugu. Inuit ajornartorsiorlutik imminut toqunnissamik eqqarsaateqalersimasut nunatsinni sumiittulluunniit ikiorneqartarnissaat siunertaralugu sumiiffinni arlalinni Sorlak pikkorissartitsisarpoq. Pikkorissaqataasimasullu taakkuupput ikiortariaqartunit saaffigineqarlutik oqaloqatigineqarsinnaasut. Ilaa nunarput tamakkerluni imminut toqunnissamik, tassami imminut toquttartunik ajornartorsiuteqarami. Kirstinalu suleqatigiittarpugut, tulliani uaniikkuta pitsaaneruvoq una qangali tikinneqarami. So, taava, taamaasilluta nunarput sapinngisamik siammasissumik pikkorissaaffiginiarsarisarparput. Apeqqutaaqqinnaartarpoq Sorlaap sorliit tapiiffigineqarnera. Taava assigiinngitsut orninneqartarput, Ilulissaniinnikuuvugut, Tunu, Tasiilami, Sisimiuni aappassaa, Nuummi, Uummannami, taakkua ingerlannikuuagut, ilai arlaleriarlugit. Pikkorissaanerup uuma aallartinnerani pikkorissaasup kisitsisit misissuinermi paasineqarnikut aallaavigalugit saqqummiisarpoq. Tassani erseqqissarneqartarpoq imminut toqunnissaminik eqqarsaateqartut siullertut politiinut napparsimavimmullu saaffiginninneq ajoramik, tassa amerlanerit kammalaatiminnut, qanigisaminnut, tatigisaminnut saaffiginnittaramik. Tassalu taakkuullutik uagut innuttaasut. Taamaattumik taanna innuttaasunut oqaloqatiginneriaaseq pikkorissaaneq innuttaasunut tunniukkusuttarparput. Taakkuummata uagut ataatsimoorluta imminut toquttarnerup akiornissaanut ataatsimut kivitseqatigiittussaagatta. Annertoorujussuarmik uagut kalaaliusugut oqaaseq aperinissaq: Imminut toqunnissamik eqqarsaateqarpit, paqumigisaratsigu? Taava taanna paquminarunnaarsarniarlugu pikkorissaaninni ingerlattarakku. Siusinnerusukkut immaqa aamma taanna annerusumik sammineqarsimasinnaagaluartoq. Maannakkut assut atorluarlugu paqumigiunnaariartornera malunnarpoq. Taamaalilluni aamma inuit tarnikkut erloqissuteqartut ikiorsernissaannut imaluunniit imminut toqunnissamik navianartorsiorneq qaffasissoq apparsarnissaanut iluaqutaalluni. Pikkorissarnermi peqataasartut assigiinngiiaartarput ulluinnarni suliffeqareersuusinnaallutik imaluunniit siornatigut aamma pikkorissartoqarneranut peqataareersimasut imaluunniit siullermeerlutik aatsaat pikkorissartut. Siornatigut kursusereernikuugaluarlunga taava ukiorpaaluit qaangiukkami taanna. Taava massakkut nutarsaqqilaarnissaq, nutaanik immerneqaqqilaarnissaq suliffinni sakkussatsialattut aamma isigigakku. Soqutigigakku sorlami aaqqissuussamik tassani peqataanissannut immersugassami immersuisimavunga pisariaqartikkakku uanga nammineq atukkakka aallaavigalugit. Twitterimi, Facebookimi saqqummeeqqaarmata takoqqaarnikuuara. Taava qinnuuleqartunga misigigaluarpara, kisianni iluatsinngilanga, aatsaat aappassaanik iluatsippara. Takoqqigaakku attaarteeqqitsimalluni peqataasinnaallugu, nalunarsinnaallugu. Oqaloqatiginninnermik pikkoriffeqareerpunga. Taanna ukiorpaaluit nammineq aamma privatimik oqaloqatiginnittaqigama. Kisianni una imminut toquttarnermut tunngatillugu, imminut toqunniarnermik ima taamatut oqaasertalerlugu. Una pikkorissarneq qanoq ikiuisinnaaneq, oqaloqatiginnissinnaaneq, pinaveersaartitsineq, pitsaaliuineq, tassunga sakkussannik pisariaqartitsisimavunga immersornissannik. Inuusuttuaraangamali taappigineqartarpunga kammalaalinnut. Taama ilaa nalittuinnarigama taappigilerpaannga igeertariaqartalik. Taamaammat taanna pikkorissarneq imminut toquttarneq akiorniartugut oqaluaqaleqarsinnaaneq, sakkussaminngaaleqartuuara. Taanna pitsuliittugut qinnuleqaqqaarnikuuara. Immaqa uanga nammineerlunga qangalili piginnaasaqarfigalugu malugisimasimagama taavali oqarfigineqartarlunga ila pikkorissutit imaluunniit kaammattuutit, taamaanneqarninni aamma soqutigilersitsipput tamakkununnga peqataanissaq. Maani pikkorissaqataasut ilaat oqaloqatiginnittartussatut siornatigut pikkorissarsimanngikkaluarlutik ulluinnarni inuunerminni oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisunit saaffigineqartarsimapput, imaluunniit oqaloqatiginninneq misilittagaqarfigilersimallugu, soorlu Tasiilarmiu Jens Pavia maanna Nuummi najugaqartoq. Nuummut tikikkama attaaruk, kisianni Tasiilamiikkama amerlanerit taappiilerpaannga nalunngisamma kammalaalimma ilaasigilaaruttamma aamma talinginnittut iluannut taappiinnittarnera tiittuartarpara oqaluaqaliilerpakka tapinngisamik tiunnertuilerpunga. Saaffigineqartarnikuuvunga inivinnarmik taama oqarama. Avannaani soorlu. Taava aamma kriminalforsorgimi oqaloqatiginnittarninni suliffimmi saniatigut taanna suliffigigakku. Iluaqutigisarpakka sakkussannik pissarsisarama. Iluaqutaalertut maluginilerpara pitsuliittunga arlaanni tiunnertorulerput kiamut taappiinnissappat oqaluaqaleqartalernissaminnut. Taamaammat tapinngisamik innersuuttarpakka familiecenteri taakku isumaginnittuullu aamma tamakkuaninnga attoriarnissamik ikertariaqartut. Avannaani imannak nalisarpaat amerlanerit oqaloqatiginninnissamut qanoq ittut saaffissat. Kisianni maannakkut ukiuni kingullerni qujanartumik saaffissat saqqumminerulernikuupput kisianni uanga misilittakkakka nammineq aallaavigalugit, nammineq saqqummiussineq ajorpunga. Kisianni aamma suliffimmi saniatigut nunaqarfilerisarninni taakku ilaatigut takkuttoqartarput oqaloqatiginnikkusullutik. Taava ammatittarpakka kisianni aamma killiliisarpunga imminut. Immersorpallaannginnissara eqqarsaatigalugu. Stine ilinniartoqarfinni ilinniartitsisutut sulereersimasuuvoq. Inuusuttullu ajornartorsiortut sulinermini naammattoorsinnaasarsimavai ilaatigut sakkortusinnaasartut. Højskolemi massakkut sulivunga, ilinniartoqarfinni aamma allani sulereernikuuvunga kisianni ilinniartoqarfinni sulinermi tamakkua aqqusaarneqartuaannaramik, atuariartortut arlaatigut peqquteqarlutik iliuuseqartarnerat taava sulisutut siullertut iliuuseqartarnikkut pingaarutilerujussuusarmata. Tassa sulininni anginerusumik minnerusumilluunniit naammattoortuaannarpara. Massakkut ukiut tallimanngoriartortuni anginerusumik minnerusumik naammattoortarpara oqaloqateqarnerit taamatut eqqarsaatigalugit. Sillimanissaq eqqarsaatigalugu taamatut kursusernikuunani misigeqqaarlugu. Arlaannik sakkoqavinnani taamani naammattueqqaarluni sakkortoorujussuugami inuttut. Taavalu nunarput mikigaarami, imatut qanitsigeriataarsinnaasarluta, uuma angajoqqaavi nalunngilakka kikkuusut, qanormi saaffigissavakka. Ole Højskolemi pedelip ikiortaatut sulisuuvoq, oqaloqatiginnittartussatullu siornatigut pikkorissarsimanngilaq. Inuusuttulli qanimut suliffigigamigit oqaloqatiginnittarnissaminut pikkorissarpoq. Nalunngilaami imminut toquttoqaraangat sakkortusoq. Soorlu ikinngutimi ilaanik taama iliortoqarsimasoq. Politiit nalunaarusiaat naapertorlugu 2016-imiit 2020 ilanngullugu, tassa ukiut tallimat ingerlaneranni inuit 217-it imminut toqussimapput. Tupannartarpoq soorlu tusarlugu kammalaatigisaq imminorsimasoq, assut eqqarsarnartarpoq sooruna imminortoq. Taama, tassunartaatigut taama eqqarsarnarpoq. Kisiannili eqqoriaasinnaanata sooq imminornersoq. Kisianni assut eqqarsarnartarpoq sooruna imminortoq. Ajornanngippat taanna aqqut qineqqunanngikkaluarami. Kisianni nalusarparput qaqugukkulluunniit taamaattoqartartoq. Taava kisitsisit uku aallaavigalugit annertupput Kalaallit Nunaanni. Ajoraluartumik annertuvoq imminut toqunnikkut qimaguttartut aamma tamatta ilisarisimasaqartarpugut imminut toqullutik qimagunnikut imaluunniit qanigisaasumik ilisarisimasaqarluta. Taamaattumik inuiaqatigiinni tamanna ajornartorsiut annertuvoq. Upernavik illoqarfik anginngitsunnguuvoq nunaqarfeqqortullunili. Taamaammat taamatut nalaatsigaangatta qanorluunniit tamatta attortittarpugut. Misiginneqataalluta artorsaqataasarpugut. Inuuneq erlinnartuummat atoqqunartanngikkaluarami taanna aqqut. Taamani nalaatsoqarsimagaangat sapinngisamik misiginneqataanerit arlaatigut ikiuutsinnaaneri taakku ammatinniartarpakka, kisianni taakkua apeqqutaasarput qaninnerpaatut annaasaqartut. Immaqa inunnut isumaginnittoqarfimmiornerit saaffiginnittarput. Pikkorissarnermi sammisaq oqimaatsuusinnaammat ilungersunartuullunilu pikkorissartut unillatsiartarnerminni allarluinnarmut sangulaartarlutik pikkorissarnertik ingerlappaat nuannersunik akunniliuteqalaartarlutik. Oqaaseq pinaveersaartitsineq nunatsinni tusarnartariunnaarsimasarput. Ileqqussaanngitsunut pinaveersaartitsiniarnermi oqaaserilersimasatta ilagaat imminullu toquttarneq akiorniarlugu pikkorissartut qanoq iliorlutik pinaveersaartitseqataasinnaanertik ilanngullugu sammivaat. Pinaveersaartitsineq eqqarsaatigissagutsigu kalaallit amerlavallaarpugut oqartartugut, toquguit aliasutsitassatit nalunngiligiit. Taamaalioruit aliasutsitassatit eqqarsaatigilaakkit ilaquttatit ikinngutitit allallu. Taanna atorunnaartariaqarsorivara uani kursuserninni, taanna eqqaasitsiissut tigutsigoqqippara tamakku atorneqannginnissaat. Taamatut eqqarsaatersuuteqartugut pillutalu sooq eqqarsaatit qanoq ulapaartigisinnaanerit inissaqartitsinnginnerillu. Ajukkutsitsiliinnarmik kinguneqaruni kingunissaa aqqutissaa ataasiinnanngussagami. Taava tassunga uffa ammasumik immaqa ornikkutsigu namminerlu oqariartorteruusaarlugu, kanungaannaanngitsoq ingerlanissaraluaq uunga allamut sangutinniarnissaa sakkussatsinni ersarittorujussuarnik tuniorarneqaratta. Pitsaaliueqataanammi sullitsisit uagullu nammineq inivinnaat immaqa nittarsaanerisinnaavugut, pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugit. Amerlavallaarpugut immaqa matoqqavallaartartut, saqqummerniaraluarluta killeqartarneq. Taava Kalaallit Nunaanni taamatut taasinnaavara suli pinaveersaartitsinerusariaqaraluarpugut. Kisitsisit taama amerlatigisut Kalaallit Nunatsinniinnaq eqqarsaatigalugit. Taava arlaatigut misilittagaqanngikkaluarluniluunniit misiliineq aallartillavasutaasinnaagami. Soorlu uanga aamma nammineq taamaannikuusunga. Taava maanna sapinngilara aamma. Soorunami nalernisarpugut kisianni nalernissutigut taakkua arlaannut oqaloqateqarnikkut pitsarsiarisarpakka. Isumaqarpunga taanna inuttuarnertut siuleqarnikkut aamma eqqarsaatigalugit peqqinngitsisoortut imminornermik eqqarsaaleqarneq. Taanna sammiinnaaleraanni, eqqarsaatiginnaaleraanni ujartuinnaq taamaarnanngilaq. Taava pitsaqartuaannarpugut, kammalaaleqarpugut, Facebooki, social media taakkua. Saqqummiilerpugut kiakkut taava pitsaallugu. Aamma siunnersorneqartarpugut, siunnersuisinnaavoq. Uanga nammineerlunga aamma imminut eqqarsaatigissaguma oqaqqaarnikuuvunga ilinniarsimasuunnginnama oqaloqatiginnitsinnaanngilanga. Kisianni oqarfigineqarpunga apeqqutaanngilaq. Ilinniarsimasuuneq, ilinniarsimasuunnginneq. Pikkoriffiit illit aallaavigalugu oqaloqatiginnitsinnaavutit apeqqutaaginnarpoq uanga tigusisariaaseq qanoq. Taava taanna aamma malugisimavunga imminut taanna sapernagi. Taava aamma oqaloqateqartarlunga taamatut. Pinngitsoortitsiniarnermut minnerpaannguakkulluunniit uanga suleqataasinnaaguma qujaruttarpara. Ikiuillunga pinaveersaartitseqataallunga. Tassa aamma uanga nammineq inuttut atorfeqaraluaruma atorfeqanngikkaluarumaluunniit arlaannik akisussaaffigerusuttagara. Ikiuillunga aqqutissiuillunga inuunerup nuannersortaa takutikkusuttarakku inuusuttunut inuusunnerusunut utoqqasaanut ukioqqortunerusunulluunniit. Taanna uanga pingaartittuaannarpara. Inuunermi nuannarinnittuugama nuannersuunissaanik. Imminut toquttoqarnissaanut pinaveersaartitsiniarnermi periarfissat ilagaat oqarasuaatikkut attaveqarfigineqarsinnaasoq Tusaannga. Massakkut nuannaarutigisorujussuuara Naalakkersuisut Tusaanngamut aningaasat annertunerusut tunniukkamikkit. Taamaasillutik Tusaannga sapaatip akunnerata ingerlanerani ammasarnerit sivitsorneqarlutik. Taannalu assut inuiaqatigiinnut isumalerujussuuvoq. Taamaattoq tassunga killinnerput nuannerpoq. Aamma pisariaqartitsisut qanoq annertutigisut takusinnaallugit kissaatiginartorujussuugaluarpoq 24 tiimit ullut tamaasa ammasartumik peqarnissaq. Tusaanngakkut aap ajunngilaq, aamma ammasarnerit sivitsorneqartut paasivara. Taava kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarparput sinerissamiit tamarmik sianersinnaanersut, sianerfissaqarpaat imaluunniit periarfissaqarpaat, taakkua eqqarsaatigisariaqarpagut. Taamaammat illoqarfinniit nunaqarfiit ilanngullugit una pikkorissarneq siammartertuugutsigu, kivitseqatigiinneq suli annerulissagaluarpoq aamma akisussaaffeqaqatigiinnermik eqeersaataassalluni. Isumaqarpunga maannamut oqaatigisariaqarlugu, maannamut suli amigarput iliuuserineqartut. Pikkorissarnermi sammineqartartut ilagaat pinerluttoqarsimatillugu inatsisit, inatsisillu paragraffianni nummer 86-imi immikkoortut pingajuanni allassimasoqarpoq. Imminut toqunnissamik kaammattuuteqartut pineqaatissinneqarnermik kinguneqarsinnaasut. Inatsimmi erseqqissumik allassimavoq imminut toquttoqarneranut pisooqataasoq, allatulluunniit oqaatigalugu imminut toquttoqarnissaanik kaammattuisoq pineqaatissinneqassasoq. Assersuutitut taasinnaavara. Aappariit immaqa illoqarfimmi silami kamaapput assersuut. Taava aamma aappaasoq tusaaneqarpoq. Aapparminut nilliasoq imminoqiit, imminut toqoqiit, kamaanerminni immaqa oqaatsit taakku pineqarput. Kisianni taamatut tusartilluta aamma inatsiseqarpoq. Taakkua ilaa inatsisit amerlasoorpassuit pikkorissakkamik aatsaat tusartarpaat. Inatsisit aallaavigalugit iliuuserisimasinnaasaraluatit tamakkuninnga tusaasaqartillutik, tusagaqartillutilluunniit. Pikkorissaqataasartut amerlasuut inatsiseqartoq aatsaat pikkorissarnerminni paasisarsimavaat. Stinalu oqarpoq inatsisit qanoq allassimasoqarnerat ilisimasaqarfiginerusinnaagaluaripput. Taakkua aamma erseqqissarnerusariaqarneri malunnarpoq. Pinaveersaartitsiniutit, paasititsiniutit, oqaloqatiginnittartussanik pikkorissaasarnerit ilaallu ilanngullugit nunatsinni ingerlanneqartuarput. Imminulli toquttarneq pinaveersimatinniarlugu allatigut iliuuseqarnerusinnaagaluarnerpugut. Imatorsuaq eqqarsaatiginikuunngilara kisianni atugaanerujussuaq Kalaallit Nunatsinni nalunngilara. Soorlu taanna akiuminaatsilaarpara qanoq iliorutta aaqqinnerusinnaanera taanna akiuminaatsilaarpara. Uanga eqqarsaatigisarpara aamma ataasiinnarnanga oqaatigisarpara tamaavitta pisortat suliffeqarfiutaat pisortanit ingerlatsinerit tamarmik akisussaaffimmik taakku tigusisussatut kisiisa eqqarsaatiginagit. Ukua soorlu pikkorissaanerup imaanik, tusarnaarsinnaaneq, oqaloqatiginnissinnaaneq, nalilersuisinnaaneq, inuit tamatta ilisimalertuugutsigit, aamma kisitsisit taakku appariartulissagaluarput. Taakkuummata, pisortanik isumalluuteqaannarata tamatta kivitseqatigiissagutta ikilisaataasussat, ilisimasassagut aallaavigalugit. Isumaqarpunga taanna malertittariaqaripput aamma. Una eqqarsaatigaara aamma uangi Tasiilaminngaanniit, Tunuminngaanniit. Uanga nammineq oqaatsiualertugut oqaluaqaleqartarneq taanna amigaatigivarput. Taamaammat siunissami ajornanngippat nammineq oqaatsiualertugut pikkorissarneqarneq, pikkorissaaneq ertilalerumaartoq aamma. Paasittuarneqarneq taanna pingaaruteqarami aamma paaseralugu annertuliilerami nammineq oqaatsialertugut. Nammineq oqaatsit atorlugit oqaloqatiginnissinnaaneq Jens Paviap pingaartuusoraa assersuutigaalu Tunumiut. Taakku amerlanerpaartaat kitaamiutut paasilluarsinnaagaluarlutik ilaqarnerarpai kitaamiutut oqalussinnaanngitsut. Familiecenterimut oqaluaqaleqartartut nalunngisannut Tunumiiginnangajaapput. Taamaakkatiwa imaappoq ilaat kitaamiusut oqaluarsinnaanngitsut. Ilaat oqaluarsinnaagaluartali oqarnissali nalornitsuliittugut taappiinittarneq pinngitsoortarsimasoq nalunngilara. Aamma taappiineqarnikkut taakkua paasilerpakka. Tassa isumaqarputit oqaaseqatigisassat taakku atorneqarnerugunik iluaqutaanerussasoq. Taama isumaqarpunga. Aamma orniginartitsigilaarlunga nalunngilara. Aamma taappiineqartarnikkut eqqarsaatigalugu oqaatsikka nammineq atortugut ikiuilerpunga taama. Nunatsinni imminut toquttarneq amerlasoorpassuarnik attuisarmat pinaveersaartitsiniutit, suliniutit allarpassuillu kisiisa isumalluutiginagit imminut toquttarnerup akiorniarneqarnerani tamatta akisussaaqataasariaqartugut maaniittut oqaatigaat. Pikkorissaasutut isumaqarpunga uanga akisussaaffeqaqatigiinneq annertusartariaqaripput. Pingaartinnerpaavara uani oqaatigissallugu inuk tarnikkut ikiorsigassaq imaluunniit erloqissuteqartoq nanertisimasoq tusarutsigu ingerlaannavik uani eqqarsaatigisarparput, nå, pisortanut saaffiginninniarli pisortaninngaanniit ikiorserneqassaaq. Kisianni taanna aamma illuanut saattariaqarparput aap, tarnikkut immikkut ilisimasalittut ilinniarsimasut taakkua atorluassavagut. Aamma taakkua ulappupput, utaqqisuuteqarput, ingerlaarput. Kisianni uagut, uani matuersaat siullertut taalluta, pikkorissartullu, imaluunniit taakkua saqqummiunneqartut aallaavigalugit matuersaatit siullertut taalluta apparsaasinnaavugut ingerlalluartuuppat sineriak tamarmi. Saqquminerusariaqaraluarpugut taavalu aamma amerlanerulernissarput kissaatiginarpoq. Taava aamma oqariartuutigeqattaagaa tamatta akisussaaffeqatigiippugut. Amerlavallaarpugut uanga isummanni suli suliffiup avataaniugaluarpalluunniit immaqa takusatsinnik ungasianinngaanniit paasigutsigu taamatut iliuuseqarniarsarisoq, aa, uanga inga akisussaaffiginngilara ingerlaannarlutalu. Inuiaqatigiinnut oqarusuppunga imatut akisussaaffimmik tiguseqaqatigiinnissatsinnut. Tassa imaappoq, assersuutigalugu immaqa arlaleriarujussuaq ilaasa tusarnikuugaat, aqqusinermi oqariartuutigineqartut social mediakkulluunniit tusakkat imminut toqukkusuppunga imaluunniit soqutigisaaruppunga. Taamaattoqartillugu periusissat ilisimanissaat eqqarsaatigalugu uunga pikkorissarnernut allatigulluunniit tusarniaanernut ilisimasassanut tunngatillugu peqataanissaat akisussaaqataalernissarput taanna oqariartuutigerusuppara. Taanna uteqattaartuaannarpara akisussaaffeqaqatigiitta. Ammarlusi pigassinaak aatsaat. Ullut tamaasa, akunneri tamaasa, qaammatillu tamaasa sukkulluunniit periarfissaavoq. Qaamasumik isiginnittariaatsip toqqarnissaa. Uagut nammineerluta akisussaaffigivarput. Isiginnittariaaseq qaamasoq imaluunniit oqimaannerusoq taartoq qinissanerlugu. Kisianni aamma pisariaqartilertarparput taartumiinnitsinni ikiortissarsiornissaq. Taannalu nukittuup imaa ikiortissarsiorneq sanngiinnerunngilaq aamma ajortuunngilaq. Tassa ikiortissarsioraanni, sapiissuseq nukittussuseq ersertarpoq. Taamaasillunilu inuunermi tamanna annaassisinnaalluni. Taamaattumik kaammattuutigivara inuk kinaluunniit tatigisarsi annissuffigisarnissaa qanoq innissinni. Ajornartorsiutit iluaniiginnalerluni qaamanermik takunnissinnaaneq milliartortarami. Taannalu ajoraluartumik imminut toqunnermik kinguneqarsinnaalluni. Taamaattumik oqaasinnguisarnissaq ima pingaaruteqartorujussuuvoq. Piareersartarpugut uani. Kisianni uani assersuutitut taasinnaavara ilisarisimasarput imaluunniit suleqaterput qanitarput ulluinnarni pissusilersuutaa allanngorpat nikallungappat. Taava uagut isumaalukkaluarluta immaqa ornillugu aperineq ajorparput qanoq ippit imaluunniit isumaaluginnippunga. Tusarniaaffiginagu taava tunuarsimaalertarpugut. Qanillivinnissaanut paatsuungalluta, paatsuunganerput pillugu qanillivinnissaanut tunuarterluta. Kisianni massakkut aamma pikkoriffigileriartorparput isumaaluginninnerput toqqaannaq eqqaallugu. Pikkorissaqataasut makku inunnik ajornartorsiortunit oqaloqateqarnissamillu pisariaqartitsisunit saaffigineqarsinnaanerat periarfissaavoq imminut toquttarnerup pinaveersaartinnissaanut suleqataarusukkamik. Maanilu oqartarnitsitut ikiuinissaminnut sakkussaminnik tuniorarneqarput. Imatut atussallugit pingaarutilerujussuusarpoq taamannak ikioqqulluni saaffiginnittoq imaluunniit saaffiginnissutigineqarpat uagut aggertussatut eqqissisimasussaagatta. Uippakajaarniarutta tassunga peqqunngisatsinnut qanillattortiinnarsinnaagatsigu aamma. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq eqqissisimasuunissaq tusarnaarsinnaaneq naammagittaarsinnaaneq aamma. Taavalu tuaviuteqannginnissaq. Assut tassami sakkussat tuniorarneqarluni iluarpoq. Paasisarpassuit imminut toquttarneq pillugu qanoq uagut sulisut qanoq aamma tunniussaqarsinnaanerput. Paasisaqarfigingaatsiarpara tassuunatsigut. Soorlu siorasaarineq. Taanna sillimaffigipajaarlugu massakkut misigisimavunga qanoq iliuuseqarfigisinnaallugu. Soorlu oqaloqatiginnissinnaaneq. Taava suna sillimaffigisassaq oqaloqatiginninnermi assut tamakkua paasisaqarfigigakkit. Pikkorissarnermi inuk sumiinnersoq, qanoq inissisimanersoq, ulorianartorsiornermiinnersoq, imaluunniit ulorianartorsiunnginnersoq, uani aamma erseqqinnerusumik takusaqarfigivakka. Naliliisinnaallunga aqqutissiuisinnaaneq taanna eqqarsaatigalugu. Uani kursusernermi sakkussanik tuniorarneqaraangatta nammineq aqqusaarnikuusagut inuunitsinni ilaquttatsinniuppat imaluunniit suliffik aqqutigaluguuppat sakkussat misiginikuusagut aallaavigalugit sakkussatsinnik tuniorarneqaratta. Qanoq qisuariartassanerluta taavalu piviusuusaartitseqattaarluta misilillattaarluta. Pisimasut assersuutigalugu rollespillerluta. Timitalersorlugu misilillugu. Taavalu misilittakkatsinnik aamma avitseqatigiilluta. Nammineq inuttut privatimik misiginikuusat taavalu suliffimmi immikkoortissinnaalernissaat pissarsiaqarnarsuarpoq taanna. Peqataanera assersuaq pitsarsiaqaatigivara sakkitsannilli aallaffigali. Taakkua taapiinngikkaluartugut privatimik nammineq uttunnuarti uanga taapiineqartarnikkaataaviittugut, pilaajaqartimavoq sakkutsanik pitsartinitsa, eertalitseqqiinitsa eqqarsaaliittugut. Pissarsiaqartuaraavoq aamma sunaammat sinngillugu aqagu pikkorissaqqissaagut pikkorissarnikkiit. Aamma qularinngilagut pissarsiaqartuaqqissalluta. Qujaqaanga massakkut sinerissatsinni taanna pikkorissassussigineqartarmat piffinni assigiinngitsuni. Atorluaqqunarpoq taakkuninnga pikkorissarusuttunut. Innersuuterujussuarpara. Atorluarniarisiuk kikkuugaluartusi. Inunnik sullissaqartuususi aamma immaqa sullissaqartuunngikkaluarlusi sakkussassinnik pissarsilluarsinnaavusi. Ullup ingerlanerani, ukiup ingerlanerani Sorlammut qujaniarlutik tussaqarlattaasarput, pikkorissarnermik peqataanikut, qujallutik oqaloqatiginneriaatsimik pikkorissarnermik peqataagamik, oqaloqateqarsimagaangamik, tassa inuunermi annaassisimallutik, qujaniartut arlaqartarput. Una projekti soqutigineqarsuarami. Taakku ikiorneqarsimasut. Namminneq tassami ikiuinnittumut qujasaramik. Taava uku ikiuisimasut tassa Sorlammut, imaluunniit uagutsinnut qujasarput. Aamma soorlu Facebook-gruppitsinni, Messengerikkut soorlu pikkorissartut ataatsimut gruppitsinni. Aamma tassuuna ima allattarput soorlu uanga ikiuigama. Ilisimatilaarpassi soorlu avitseqatigiillutik. Sakkussat tamatta pissarsiaasimasakka atortuaqqinnissaa naatsorsuutigaara. Neriuppunga taamaattut periarfissat akulikinnerussasut. Amerliartorutta kivitsisinnaanerput amerlasuujullutalu annertunerulissagami. Taavalu imatut oqarusunngilanga kisitsisit appariartornerussapput nalunartuaannarami taanna. Kisianni nunaqarfiit illoqarfiillu isorliunerusut eqqarsaatigalugit tamakkua akulikinnerusariaqaraluarput sineriammut siammarsimanerulluni kissaatiginarpoq taannartaa. Kinaluunniit ilinniarsimasuunngikkaluaruni, ilinniarsimasuugaluaruniluunniit sakkussaqaleruni ikiorserasuarsinnaasagut amerlanerussammata. Sorlak pikkorissaalernera neriuppunga Facebookikkut artaasigit malinnaavigineqarumaartoq quppersagaa Sorlak. Inuusuttut, meeqqat inuusuttut siunnersuisoqatigiiffiat taanna. Facebookeqarpoq, taqqimmiilerpoq tassiina suloqalerpa qanoq pikkorissaalerpa. Sineriak tamaat kaammattorusunnarpoq pikkorissaaneq una nunaminni illoqarfigisaminni nunaqarfigisaminnillu iluaqutaasinnaammat saaffiginnissinnaanerit ammaffigalugit. Taakkuummata pisortanik isumalluuteqaannarata tamatta kivitseqatigiissagutta ikilisaataasussat. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunut oqaloqatiginnittartussanik Sorlaap pikkorissartitsinera naammassimmat oqaloqatiginnittartussatut pikkorissarsimasut nunatsinni amerliallaqqipput. Suliniaqatigiiffiullu siulittaasuata pikkorissaqataasunut saqqummiuttagartik naggataatigut ilannguppaa. Taanna qaqittarparput pikkorissarnermi uani qaamasumik isiginnittariaatsimik uisitsinissamut pingaartinneqartarami. Sorlak aaqqissuussigaangami paasisarparput. Imminut toqunnissaminnik eqqarsaateqartut, siullertut saaffigisaraat qanigisaasut, kammalaataasut. Taamaattumik uagut inuiaqatigiit akiuiniaqataasussat imminut toquttarneq akiorniarlugu. Uagullu qanigisaasut maanna oqaloqatiginneriaatsimik pikkorissaanissamut sakkussanik tunineqarnikuuvugut, tamannalu inuiaqatigiinnut atorluarnissaa assut kissaatiginarpoq. Eqqaamallugulu inuunermi qaamasumik isiginnittariaaseq aqqutissaajuaannarmat isiginiartakkagullu alliartortarmata. Inuunerup nuannersui isiginiartarukkit taava inuunermi nuannersut amerliartortarput. Aamma inuunermi nuannersut takusassavagut. Inuuneq inuuffigiuk, imminorneq aqqutissaanngilaq. Tamatta erlinnarpusi. Nuannerniperput, annisissaqarput, tullerilluta erinarsussagai.